Ê lor ma hên lăp rƀŭn yơk mbah, tâm nau tâm rnê nau ueh ma may. Tâm năk sa bu chroh hên ăp ntŭk hên. Păng kra nau rƀŭn tâm mông aơ. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel tâm mông aơ. Ntơm bơh mông lăp rƀŭn tât lôch ăn geh nau đăp mpăn. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel ma hên mpăn. Dăn mbơh sơm tâm lĕ Brah Ndu tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 103, trong 1 trong 2. Ơ huêng gâp tâm rnê hom ma Kôranh Brah, lĕ chăt jăn đŭn n'hâm gâp tâm rnê mbah ma amoh Păng. Ơ huêng gâp tâm rnê hom ma Kôranh Brah, lơi tĭng chuêl ôh du ntil nau ueh Păng ăn. Nau ueh Brah Ndu, bu tơ a trong năk sa, mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Ôi ta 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 si dang, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba. Hơ ta ngăn he si dang, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba. Hơ ta ngăn he Ôi ta glăk he si dang, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba, si la ăp lay ba. Hơ ta ngăn he si dang, si la ăp lay ba, si Tât tâm năm 1987, gâp ntơm lăp chroh. Mi gâp leo lăp chroh jêng ơm, nau 71. Bi lah i ntơm ma lay tay gâp lĕ jêng nau gâp lah pơtât, păng koi bri bri. Păng mbơh sơm ma gâp lăp chroh. Năm 87. Jêng tât năm 89, năm 89 gâp dơn nau baptem, tâm 27 khay 11 năm 89 gâp dơn nau baptem. Jêng tât tâm năm, bơh năm 88 tât năm 96, gâp pah kan Kôranh Brah, kan jŭm dăm, Kôranh Brah păng gĭt, chứng kiến, păng heo sa, păng chứng kiến nau. Pah kan, păng jŭm kan jŭm dăm, mi, kan jŭm dăm tâm năm nĕ, tâm giai đoạn nĕ. Tât gâp geh bu, tât geh bu, đe lu tâm 10 năm. Và tiếp tục là pah kan jŭm dăm tâm ƀon bu so. Như vậy. Tât tâm năm 2004, khay 1, thì pah kan Kôranh Brah, tâm kan, tâm nik dah, tu ti, jêng. Jêng hŏ ta puăn khay mâu di. Jêng hăn chon ta nĕ, hăn tu ta tu nĕ, khay jêng ta nĕ. Jêng bơh nĕ, jêng tât ya. Tât ya, jêng lơ bơ jêng me, tât tâm mi. Năm 2004 lah. Kông yŭ. Năm 2004, hên tât ya. Rui. Mŭt ta nĕ. Tŭk nĕ, tŭk năm rồi. Jêh nĕ jêng nau gâp pah kan tâm thời gian nĕ, rồi. Ƀon hŏ tu pơlah jêng dơ. Nơm mơi quản nhiệm tâm ngih brah, hŏ tâm ma ra nĕ jêng thầy Y Rah. Jêng Điểu Rah kơ moh mi thim nĕ hê. Điểu Rah. Păng nĕ jêng chiă uănh tâm dŏng ngih brah hên. Nĕ, Kôranh nơm dơi, Kôranh sa păng gĭt tiên kơ nĕ. Rồi, Kôranh Brah, nau, kung nau kơ sa hên mê mô ăn ôh, hên jêng gŭ bơh dih, n'gar Kôranh, n'gar phiêt, n'gar phiêt. Kôranh Brah rôl hên, Kôranh kan, Kôranh Brah. Bơh kan i jŭm dăm. Nhưng mà gâp mâu geh kan tâm se, thì là bơh hơi là kan jŭm dăm, không biết. Nên jêng nau gâp gọi đi, tâm gưl bar ai, tâm geh năk sa gâp bơh lơi. Jêng nghe tia nĕ, tâm tơ 16 khay 1 năm 96, jêng geh năk sa. Thì lĕ ngoai sĭn nơh geh pơh bunuyh. Geh pơh oh kon, pơh pham sĭn jêng. Pơh kon, pơh oh kon. Pơh mâu lah pơh bunuyh gâp mâu ƀăng. Pơh bunuyh oh kon. Jêng tŭk bar hên sai jêng, sĭn jêng pah. Mâu kon. Kon đah bu, lĕ hăn ri. Jêng hôm prao khân păng. Ya. Lah gâp geh ƀăn prao. Prao hay lah. Geh ƀăn prao hay, nĕ, sau prao. Prao hay lắm phải. Sau. Nĕ, jêng ơi. Kơ ơi, Kôranh Brah kơ ăn hên, play hên kơ nĕ. Tâm play kon. Kôranh Brah ăn hên kon. Lah i năm, i năm i kuŏng ăn nĕ, 27 năm, i kon kơ ta bu. Pinh lĕ dŭt đơ 6 năm, kơ lĕ ya. Kôranh Brah. Brah Ndu, tâm mpeh bu ur gâp nơh, gâp tơlah gâp mâu ngot, păng geh nơh ngot. Mpeh ur gâp nơh, păng geh sĭn bunuyh. Sĭn bunuyh khân păng. Jêng lĕ rngôch. Lĕ khât lĕ puăn nĕ. Hôm ê pah nĕ. Năk sa khân păng. Năk sa ur gâp nơh. Mâu lĕ tăng nuyh. Mâu. Sa tâm gâp pe ăn kơt ti Kôranh Brah trong gâp, tâm nau Kôranh Brah trong gâp lĕ. Ya, ti. Bơh năm 97. Gâp lăp nti Nau Brah Ndu Ngơi, nau gâp dơi gâp gŭ thê, năm sĭn jât pơh. Nĕ kơ gĭt nau nĕ, kơ gâp sa măng. Jêng tâm thời gian pe năm, yor lah, du nĕ kơ i gĭt jêh, ndai, geh ndai rêk rêk ôh, i pŭn đŏk đăp păn mơ̆n ndai. Nau sui păng gĭt, păng ndai păng gĭt, jêng năm nĕ, jêng năm. Thì kơ lŏng bơh sa mông ma tâm nau gâp gŭ rêh ta năp Kôranh Brah, Ƀa Bi, Ƀa Dơl, Ƀa Mâu, Ƀa Văt, Ƀa Ria, ueh đŏng tâm rôl, tâm giai đoạn, tâm Kôranh Brah. Tât ma i geh năk sa, ma kâp jêh kơt nĕ, tel puăn tâm nau, gâp ntât tâm phi mi, gâp nơh lơi gâp lah jêh lơi. Ya nơh, jêng oh nô hên, săk măt nơh jêng Wô Hoan, Wô Ri. Pe oh nô ntât tâm phi mi, jêng ƀư su chăm ra, hay Ya, oh kon hăn tât ya. Hên măt lĕ, hên tôl oh kon, ndê sămƀŭt, hăn tât. Yor ri jêng ya geh, kon ndê geh, nô nơh, nô chăn nơh. Geh ăp phung ƀă đŏng, rơh hên lĕ. Jêng geh mâu săk. Yor ri gâp lah ueh Brah Ndu, kâo gâp nkoch bri, kơt nơm gâp nĕ, ƀă ƀă kai jêng, ai, hên ai yu. Gĭt lor mâu hăn lor ƀă. Hello, everyone. My name is Pung. I am my dad's middle daughter. Before I begin, I want to say I'm sorry. I'm not very good with Bunong, so I will continue in English. I would like to thank everyone who joined us today to celebrate my dad and his achievements. I am very proud and a happy daughter to announce that my dad has completed and passed his ministry class. First of all, we would like to thank God for helping him throughout his struggles, his difficulties while attending school. God has provided him with so many opportunities, and he has helped him tremendously to get where he is today. Despite my dad having a disability, it was very hard for him, but anything is possible with God. And with that being said, I will read the transcript of credits that my dad has received. So starting off, the program that he attended is called Ministerial Study Program. The first course is called Church Ministry First, the Priestly, Prophetic, and Sacramental Ministry. He completed this on July 6th, 2019, with passing above average. The next class he took was Inductive Bible Study. He completed this May 9th, 2019, passing above average. The next class is New Testament Survey. He completed this March 28th, 2020. He passed with above average as well. The next class is Church Ministry 2, Outreach and Care. This was completed on February 13th, 2021. He passed with average. The next class is Alliance Values and Distinctives. This was completed on March 20th, 2021. He has passed with excellence. And the next class is Alliance Missionary and Polity. This class was completed on April 24th, 2021. The next class we have is Romans, and this was completed on July 11th, 2020. He passed with average as well. Next class we have is Expository Preaching. This class was completed on February 23rd, 2019. And he passed with excellency. The next class is Church Ministry Third, Management, Administration, and Stewardship. This class was passed on June 5th, 2021. The next class is The Life of Christ, and this was completed on May 9th, 2019, with above average. The next class we have is Rising Leaders for the Harvest, and this class was passed on October 31st, 2020, passing with excellency. Next class is Missions, and this was completed on May 9th, 2019, with above average. The last class that he passed is Leadership Ministry on August 6th, 2020, with above average. If everyone can just clap for my dad real quick, please. And then moving on, we have diplomas. My dad has worked hard to earn seven diplomas total throughout his studies. The title of the diplomas are, the first one we have is Church Leadership Academy from Grace Montagnard Alliance Church. This certificate is for church leadership studies. And then the next one is Certificate of Completion on October 28th, 2017. This is in recognition of meeting the requirements for the following servant ministry course. The next diploma is from the Bible League. It is for having successful completed training for Project Philip on February 2nd, 2019. The next diploma we have is Certificate of Achievement. This is the Association of Montagnard Churches, and this is how to lead worship services. The next diploma that he received is Certificate of Graduation from the Alliance Center of Leadership Development. This is completed by the School of Ministry program. The next class is Alliance Peacemaking Certificate of Training. This is Level 2 Conflict Coaching Training. This is presented by Alliance Peacemaking Conflict Coach. And the last but not least is the Montagnard Alliance Theological Center. This is the degree Master of Art and is recognition for fulfillment of all requirements for the degree with the rights and privileges appertaining thereto. And this is on behalf of the faculty of the school. And that is the end. I just want to ask everyone to pray for my dad and please bless him with all your heart. And I just want to say congratulations. Thank you for everyone who listened. And Pô kơi, dăn mon, sau ra, pơ ră, đun sut nau Brah Ndu ngơi, pơ pôch ră, ba đàn ngên. Hi, I am Antoinette, and I will be reading Proverbs chapter 16, verses 1 through 3. The preparations of the heart in man and the answer of the tongue is from the Lord. And the ways of a man are clean in his own eyes, but the Lord weighs the spirits. Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. Ok, lah ueh Brah Ndu. Nar aơ jêng gâp hăn năp ta ngih Brah he. Nar aơ jêng ta ngoai. Jêng lor lơn dăn mbơh sơm ma nau ngơi geh. Pên. Ta neh nti măt gâp msĕ. Mbơ̆ gâp Brah Ndu lah ueh ma may Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Nơm tâm Brah. Lĕ rngôch kon bunuyh, lăp bu nau Brah Ndu. Nar aơ đŏng Kôranh Brah hên nar 6. Lơ bơh jêng prao, khay 8 nar 6, năm 2023. Nar aơ nơh jêng oh gâp ngin. Ba sĭt tâm nê lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu sa. Ba lăp ngih Brah, nơm têh, Kôranh nơm têh, păng. Jêng may jun nê păng tun mong păng tê, păng tê geh, sŏk tê, păng tê. Tâm mong aơ lor tŭ nkoch di, nkoch di păng aơ. Tâm may kŭm dê tŭ, kŭm dê lĕ oh nô păng wa, tê ma păng. May ăn nau dăng nau đăp mpăn, may jêng tơm ma nau đăp mpăn, ôh păng. May đŏng jêng tơm ma nau rêh n'ho ro, may ăn dăng nau rêh păp nau may. Ôh jêng gŭ rêh, nar aơ geh may. Tui khĭt tui nar pakơi geh may đŏng. Nau mra hŏ lah gĭt tâm lôk ŭt rôm ôh păng. Mong aơ đŏng ê lor tŭ ngơi tŭ ti hơr. Ăn nuih n'hâm măt nau mĭn ti bơ̆n ma tâm nau bơ̆n lor. Kon nơm dăn đô tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Ti lor lơn gâp nkoch tâm nau rêh hên a nơh. Ndam ndam jêng mê̆ mbơ̆ gâp jêh oh gâp. Nar aơ pe bunuyh bơh hên. Pe oh nô. Lor ri mê̆ nơh. Gŭ êng tâm 5 năm nơh. Tê gŭ du yơ nơh. Jêh ri ma oh gâp khan khan. Lor jêh ri yai gleh. Nar aơ jêng pơh bunuyh. Tâm pơh bunuyh nê hên pe bunuyh. Puăn bunuyh hăn lor ti. Lah tâm puăn bunuyh nê du huê gâp geh nau maak, gâp tâm rnê ta ngih Brah tŏ gŭ pơpơ gâp nkoch. Oh gâp văng nơh. Nau tât ma păng mê̆ mâu gĭt đŏng. Lĕ du mbơ̆ mâu gĭt đŏng. Păng krô mpôl. Nôk nê gâp gŭ êng ndơ mê̆ mbơ̆ gâp mât păng siăm păng tât kuŏng ta nơh lôch jêh phŏng. Păng ndei nơh du nô mai. Têp, păng gĭt. Ăp ndei nơh, ăp gĭt păng. Lah ma Brah Ndu. Lah ma brah mik ăn păng gŭ ri jŏ năm, nar aơ păng kan Kôranh Brah nơh. Lôch jêh nê tât păng khĭt, păng pe puăn năm khĭt. Lôch ri ma tât mê̆ gâp mê̆ joi. I mê̆ brah hê bơh phơ nơh. Mê nê. Khĭt lôch jêh ri lah ơ văng. May gŭ ta neh ntu krô mbâ may. Lah. Moh may gŭ ta aơ jêng dŭt ueh Brah Ndu aơ. Moh ndăm dŭt ueh may. Ri nhŭp ti. Ri săl ta nô bơh njrim. Ri lah tâm dŭl tih ri tih. Ri oh ta nơh nhŭp ti. Gâp sa may gŭ ta bon bri đah Brah Ndu dŭt ueh ngăn may. Ti lĕ rngôch gŭ ri gŭ ri tăng ri tih păng nơh may. Lôch ri Kôranh Brah tĭng đăm bah ri păng tĭng ri tang. Ri păng mbơh lĕ rngôch kon sai păng ur che păng. Lôch ri Kôranh Brah rngong păng sa. Ngai tu tel gâp sa năm aơ. Păng tĭng ni krô ni păng dơi. Năng ai mâu chroh ôh păng têh nau tây. Ti lah mâu. Păng tĭng ni ri ni. Nê lah păng ru yơ lah păng lah nê păng tu păng lah yơ. Nê tĭng păng lah têh nơh. Lôch jêh ri oh gâp mi ma nơh păng geh ta bri trôn tŏ. Khay 10, năm 80. Hên dăng têh păng. Lôch ri păng dơn nau chroh nơh, hăn nơh, che gâp đŏng. Mbơh sơm đăp nơh chroh. Jêng năm kham gâp pơh. Lôch jêh nê năn ta pa lai nơh, păng chroh năn kan tu ndăm, ăt ndên ndơ. Ta ueh nơh Kôranh Brah. Lôch ri tât geh nau ueh ăn nơh. Ti tâm nau rêh hên nơh hôm pe oh nô. Gâp hăn. Nê, tât ta bri trôn nơh. Nê, tu têh nau klaih, ta năp Kôranh Brah, nau gâp tât nê mâu bơh tŭt ôh nơh. Yor Kôranh Brah, lah hê bơh geh krơi lah hê mâu bơh tŭt. Ôi. Ndơ pe đŏng, gâp tât nê Kôranh Brah đŏng, yor Kôranh Brah đŏng. Păng dơi kan Kôranh Brah, dơi kan Kôranh Brah. Kơnăp ta ngih wan kan Kôranh Brah. Bơh gĭt mâu ngih wan păng brah sŏk, sơm bôt se. Nau tơ tŏng Kôranh Brah hê. Tơlah hên mâu gĭt Kôranh Brah hên mâu gĭt. Mâu gĭt tu têl Kôranh Brah ƀư hên tơ ƀư. Yêsu lah. Lĕ ndơ gâp ƀư khân may tơ ƀư lŏng. Jêh ri ăn khân may ƀư têh lơn. Ăn lŭt ƀư lơn. Jêh ri ăn Kôranh Brah nê ăn ƀư têh lơn. Nau nê, jêh ri ăn ndrom pŭt Yêrêmi kô 1 trong 5 a lah: Ê lor gâp njêng may, gâp gĭt năl may lor. Brah Ndu gĭt năl nuih n'hâm may. Nau rêh he păng gĭt năl. Jêh ri, oh, gâp njêng Brah Ndu gĭt năl păng. Jêh lĕ môi ăp nơm he gâp ăn. Brah Ndu gĭt năl lor. Ê lor he luh du bah ndŭl mê̆. Ê lor mê̆ deh bah ndŭl mê̆. Gâp ndrăp jêng tu nê nau kan ma may. Păng nơh. Jêh ri nau ăp nơm he bu nơm Brah Ndu ndrăp nau kan. Jêng nơh tây, jêng kôranh nơh tây, jêng ăp êng êng kan. Jêng kan păng nơh tây ŏng. Ri gâp geh nau ngơi lah ueh ma oh gâp ngih păng geh nau trôi. Bi gâp nơh, tây lôk môt. Bu lah gâp apa ri hơ. Pa tang hăn tây geh ma geh nau tơ jêng kôranh nơh tây păng ngơi. Kah phung tâp bri mi jrai. Mơ li tui tôm lôk môt nơh ya, ma tui iăt păng nê. Lơi jêh đăng mbơh bŏ bon, bon khâm. Bli blan mâu geh tĭng đô lôk mi hai nơh, mâu geh ma bon nơh, bu bri mi mâu mĭt iăt nơh. Đó là một sự lo ngoài Tây Khánh Hòa. Đây là Brah Ndu kuăl êng êng. Ri gâp tâm ban lah Brah Ndu kuăl lah lor lơn. Gâp dơn nau chroh năm 61. Gŭ ta bri trôn, ta koh chah. Chah hên đă ay rben. Nti rben. Pai ay khai. Rong pai. Pai mâu geh. Ăn a panăp, pai a mâu bluh. Bi lah hên nau gâp mbơh sơm, mbơh sơm ma chay. Nau nê, nau bơh lah dăng bôk. Mbơh sơm ma chay, mâu geh nau lơi ôh. Lơi jêh, khĭt tâm ban di. Trôm mik nơh nê kônh wa nơh. Khĭt ƀư brah. Mâu ƀư brah mian nê. Lôk may khôm dê lah ngăn ƀư nau lơi nau cho hên lơ̆ ngăn kơt đa khŭch. May năm tăng năk nông nê nơh. Gâp tŭ tơr ngŏ. Lơi khân păng ƀư brah, gâp mbơh sơm ma chay. Nau dăng bôk nơh. Ri jêng lah, mbơh sơm ma chay. Khŏt ƀư kah hang mi. Khŏt sơm pŭt nau ƀư nau yôr ta tây, kha yôr ta ma. Lah ueh, mbanh bôl. Ku geh ma tâm lơh, khĭt geh ma geh. Lah, tơ đôi hên, trôm đôi hên, ƀư lĕ, nĕk ƀư bêl Brah Ndu tâm gâp. Ri gâp nhớ tâm năm prao jêt ma ha. Kon nơh ta tâm dak. Lôn nuih pa lia ôm. Gâp oh mơ bê. Yơh, mơ ôp têk yên ôm nơh. Tâm dak chu oh đêng đi lah lăng chuai chau. Lơ jêh ti nuih. Han lưn nhiêu. Chak a lơh lĕ nê. Chak a lơh lĕ. Thao ăm geh, Krpin nê, Krăng nê, Akan nê. Hik Êsê nê, Knat Băr. Rhan dư, tơ ta nau bu sưn, nau bu sưn, may Thanh. Hôm may ăn mĭn anh mê, hôm lơh mê. Tơ đô anh lơh, anh khắt bu ai đô. Tơ bu sưn nê. Yê may bơ, tơ lòng rap lung ôi. Tăk bu sưn mê, bu đau ay bơ mê. Ma may ƀă nê nau gĭt nau blao tâm may lah may ƀă tâm. Thoi may thay nê, lôch nkhăt pa hơ, mbơh nau tih pa hê, năng lah. Thoi, ting năm han đê. Mbơh nau tih pa hơ, dah nhu yŭ nâm bơh mâu. Hơ mô ma anh rê ma. Nau rê nê nrap pa ta. Nkhăt lĕ nau tih hơ, dah hê krŏng thla, dah nkhăt thla, hơ nau mĭn, nau hê ôi. Nau ta hiu yŭ. Pa hưm nau ra. Kê lĕ ndơ. Ta bar nang, dô mi rao. Hên rpôn hiu me kônh bơ. Yơ. Rpôn kê. Ta ma năm, ta ma lai ta. Nau kônh ma, kônh me kê. Brah Ndu bơ̆n, gâp bơ̆n nau. Brô̆ tâm nau tih. Lơi kah kơi hên lăng. Gâp ngim. Tơ ta gâp mbơh sơm lơi rê. Hăn không bơh nê ma, bơ̆n ăp, ôn rê, ôn rê, ôn rê. Bi lah nau khlay Brah Ndu lah tâm ndrôk bŭt Yêsu ngơi, ndrôk bŭt Mathiơ kô̆. Gĭt nrŏng khan. Ăn khân may ƀư bah bu ji, lĕ bah. Ăn khân may ƀư rêh bu i khĭt, ăn khân may ƀư kloh bu i phung, i ăn khân may brah mhĭk, tâm nê puăn đê tŭ tui. Ri bu gĭt lah ƀư tŭ puăn. Bơ̆ ngih hên gâp hăn đăp ôn ta ma. Mbơh sơm dơi bu ni chrêng ma săk rŏng. Lơ hăn tâm brah o Yêsu tơ bơ̆ mrăm mrăm săk jăn. Lĕ mi mŭt ôn tai. Nho ta may rê, o ta may hên ôn. Rkô trong. Tai bu neh dơh lĕ. Brah mhĭk gŭ tâm băng. Bơ̆ nê, ôn ta rê jai rê. Kah ma hăn mhŏk mang ngih ni sat. Bơ̆ mrăm mhĭk têng tơ bu ni si. Têng sŏk bu ni. Ta pe nang gŭ rê, sĕt rê ta dŭt dak, ta pe kai ta gĭt sa, dŭt ngăn, hŏng gĭt rê. Tê rê gŭ ngăn tơm, hŏng kuăm mơ. Lơi jêh ri tu huê đăng bu ni, pon dơ huê, ta đa krong, ta kê na pŭng. Khăm di si bu brah, a thŏ di si pơng gan, pơng gan. Mê gĭt Kôranh Brah pah kan nau năp kôranh gơ̆. Mê hăn jun nau mê a ta, a wa mê a ta nau ri hu mê. Na pah năp ta pah thong sơm ta hơ̆. Thong phe a tiê jun nau mê. Hi kơ ding na mê thâu pah hi pah dô mê. Mê mbơh sơm pah mê. Kah tu blan pah na thâu ta mbơh sơm. Pah mhô. Mbơh sơm kah mhô ta ngoai ta lah nau kiăt sưk blah ôm. Tâm mhô ta blah ôi đê, tâm mhô ta tai blah ueh. Mê chih kơt ndu ngăn. Ôkê, ndu tê ăn mrak tu pai chih kơt ndu tơ. Ăn tê rôk si. Mê chih ngăn nau phung. Lơi chih nê. Ƀon kông rơk mĭn krâu. Ngăn mưh nau mhem han. Tut chih tut lơ ăp tê yơh. Tai. Lơi chih nê. Khĭt ma. Kon ƀon krâu. Ơ wa. Kon mơ mê. Mi gâp lĕ khĭt mơ, mâm lơh mê. Mâm lơh, lĕ khĭt lĕ ăm gŭ đăp mpăn tâm rŭng răng mê. Tâm pă nê, ta dŏ kơ Yuan. Yuan gŭ, Yuan hă kê pư tăk si băng. Hên tun đă ma, hên gâp, hên mbơh sơm, chê khĭt tê. Hên mbơh sơm, ta tê, phung công an, phung kỹ sư. Hên kơ thal yơh, mâm lơh, hên gŭ ndrel kơ may chuê lăng bơh tơi. Lĕ hên mbơh sơm, pư pơh mong, tăk jin gar mong, jin gar gâp rêh. Nây jêng gŭ ntil nau khlay. Jêh ri nau chi ri gŭ mâu ngoai. Ri geh ngoai a ma a geh đăng. Nau bu sơm. Nây jêng gŭ ntil nau khlay tâm nau tê hên nây ri gŭ mâu ngoai ri. Nau mbah ri gŭ nau nơh Kôranh Brah Ndu kual gâp. Ri kơt ndu, ma a nơh kơt ndu kual đăng. Ma bơh hên ta pah oh nô na. Ăn tât pah kan, pah kan têng kơt ndu ŭch. Nây jêng khlay lơ. Ƀon mâu. Ƀon sai, jêng ta ƀon. Tơlah ta jêng hơi jêng ta kê, ta jêng ta kê păng. Jêng na ta păng, kêu đi con ta, bao nhiêu mà ta. Jêng ta tâm păng, không biết đâu mà, ta đi ta na, chia ra mà gọi, păng ta, păng là. Ntai hŏ, mĭn păng ôh, mĭn ntai, mâu lah, yơh păng kăn ntai nŏng păng hŏ. Lah tât, nŏng mĭn mâm hê mĭn nŏng păng, lah tât, na kŏ si ƀiă di chih. Nŏng mĭn, hơi mĭn păng lah, đơi luang hê hŏ mĭn, tay tao păng ueh di bah. 2 tiếng đồng hồ. Păng khât. Tơm nơm hăn lah, lah đi ƀiă lah. Mĭn păng ôh, jêng jêh lah, ngai jêh lah. Săp hiu lah. Păng ôh, mĭn păng ôh, jêng jêh lah. Tăm thấy păng i gê, tăm đao păng ueh, jêng lah, sĭt thấy păng ueh jêh lah. Jêng lah, păng sâu. Jêng lah, păng ôh, tăm păng. Nây kơt sa ri hăl lah, nây. Jêng số hên, păng sa lo kơ jêng. Kơt si jêng sĭt păng ôh, jêng ueh ma. Têm săl ma, jêng. Dê tâm blang tâm rnăk sa oh bơh ngim păng nkra nau run. Dê tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu. Tâm du bung păng nti nau Brah Ndu ngơi. Jêng nti jêng thân hợp. Aƀaơ păng nkra nau mbơh sơm aơ. Dê lah ueh ma Brah Ndu păng bơh. Tâm ndrom sƀŭt Nau Mprơ Ơm, du rhiăng rmeh pe, trong ngoai trong bar. Tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi aơ păng chih, păng lah pô aơ. Pô aơ: Ơ huêng gâp, tâm rnê hŏm ma Yêhôva. Lĕ săk jăn nuih n'hâm gâp tâm rnê yơk mbah ma amoh păng. Ơ huêng gâp, tâm rnê hŏm ma Yêhôva. Lơi dĭng chuêl ôh lĕ ntil nau ueh păng ăn. Aơ jêng nau Brah Ndu ngơi. Ndrel nkah ma ăp nơm phung he tâm mông aơ. Rê dâng he bĭch măt dâng gâp mbơh sơm. Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, gâp mbơh sơm. Ê lor gâp sŏng nau May ngơi, rblang nau May ngơi. May gŭ ndrel ma gâp. May gŭ ndrel ăp nơm hên tâm mông aơ tâm ban lĕ. Gâp mbơh sơm lah ueh Brah Ndu tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Bôk nau hên nti nar aơ nau tâm rnê lah ueh. Geh bar. Ngoai, he tâm rnê lah ueh ma nơm ăn drăp ndơ ma he. Gâp kan tâm công ty. Rê Mỹ rê păng bên gâp. Ăp năm păng vay ăn ma gâp bok ao. Rê gâp lah thank you. Đŏng lah thank you ăp năm mân ăn. Ăp mâm lah pe năm gâp bah pa ăn nê. Lah đŏng lah thank you ăn tơ. Nê jêng. Geh năm păng yô̆ peng. Păng rvăt iăr, rvăt puăch iăr, rvăt ta pet, bah ndơ rmeh păng sa, ăn ma gâp đŏng. Gâp dơn đŏng. Gâp lah thank you. Ăp ta rmeh lŏng ăn ma gâp sa. Gâp dơn nau pa. Nê jêng nau lah ueh ma nơm ăn drăp ndơ ma he. Tơlah he lah, lah ueh ma may ăn drăp ndơ ma gâp. Pham bơh, păng maak. Nê jêng. Ngoai. Bar. Lah ueh ma nơm kơl ntŭm nti he. Nau lah ueh ma nơm kơl ntŭm nti he. He gŭ ta aƀaơ, jêng geh kơnuk kơna. He ueh gŭ tâm ăp tâm n'gor bri. Nau ueh geh bu mbran nti he. Bơh trường mẫu giáo tât jrô 12. Rlau ma nĕ hŏk ta đại học đŏng, hŏk hlek đŏng. Pham bơh mbah kơnuk kơna pơk jrô nti nê ăn ma phung ƀon lan. Geh ma geh nau gĭt tâm ăp nơm. Nê jêng. Tơlah he geh nau gĭt nê, lah nai kô nti ueh he nê, he tâm rnê đah păng bơh. Ueh ngăn nai kô nti gâp bơh. Rlau ma răng he gŭ tâm nau chroh. Geh jrô nti đŏng. I nơm bu ta oh bơh ngim, mon lŭn, mon tham, mon bơh rêh, mon bơh thâm. Ăp đŏng phung hên nti nau Brah Ndu ngơi. Geh jrô đŏng, geh nai đŏng. Pham bơh bu pơk jrô nê. Geh ma geh phung he hăn nti. Geh ma he geh nau gĭt, geh ma he geh nau blau. Lĕ nau geh nau gĭt nau blau he. Bi lah ăn he blau tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah. Lĕ drăp ndơ, lĕ nau gĭt blau jêng Brah Ndu nơm ăn ma phung he. Jêng nar aơ he uănh đŏng. Mâm he saơ nau rêh nau bu nkoch bri Đavid. Mâm ê dơi păng ƀư. Đavid aơ jêng lah păng jêng bunuyh blau mplơ̆ lah ueh ma Kôranh Brah tâm du njăr nau rêh păng. Tơlah he geh ndrom samƀŭt 2 Samuel nkô̆ 12, trong 20, he uănh ta nây. Mâm nau păng mra ngơi. 2 Samuel nkô̆ 12, trong 20. Păng lah pô aơ: Pô nây Đavid dâk tă bơh neh, ŭm, jêh ri mhĭng dak kôlôi ma păng nơm, jêh ri tah rgâl kho ao păng. Jêh ri păng hăn ma ngih Yêhôva, jêh ri yơk mbah. Tê bơh jêng kan Đavid. Yor ri nar aơ he hŏng bunuyh he ueh ngai nkhâo, he bunuyh hŏng ngai nkhâo. Môi mih kơp ia, tă bơh ŭnh buh. Tê bơh lah, ndơ lah tă ŭnh buh nây jêng nau njŭr săk. Môi gĭt gâp ai, tă bơh ŭnh buh ba ai. Bar đŏng. Jêng ngoai nơh, jêng nchăm he nơm nơh, jêng bunuyh rluh. Nơh bu lah tă bơh ŭnh buh. Đavid a dơm bar đŏng, păng du luh tă bơh neh. Lor lơn moh ndơ păng ƀư? Ngoai păng ŭm. Bar đŏng, păng mhĭng dak si kalôi lah mi dê lah lôh sơm. Păng mi rao săk jăn păng kra. Jêh păng mhĭng dak si. Păng tah bok ao păng, rgâl bok ao păng. Jêh păng tah rgâl bok ao ntŭk păng hăn, păng hăn ma ngih Yêhôva, jêng ntŭk yơk mbah. Ta ngih Yêhôva nơh yơh jêng ntŭk Đavid păng blao tâm rnê lah ueh. Moh ndơ nau gĭt Brah Ndu ăn ma Đavid. Ta nây yơh păng blao tâm rnê lah ueh ma Yêhôva. Tăng ma nau bu nkoch Đavid, moh ndơ blao Đavid? Păng blao kơh gŭng, păng blao kơh đơn, gŭng reng. Yor ri păng tâm rnê ma Kôranh Brah. Ta ntŭk păng tâm rnê, păng hăn ma ngih Brah Yêhôva, ta nây păng tâm rnê. Phần môi, nơh phần A. Phần B đŏng, tâm dâng aơ. Jêh ri păng sât ma ngih păng nơm. Jêh ri tơlah păng dăn, bu ndrăp ndơ sa ta năp păng. Jêh ri păng sa ro. Păng hôm dun lah mâu? Păng hôm dun, păng gĭt lah păng nơm rŏng sa, păng dăn. Ta jêh păng dăn nây bu mra ndrăp ăn ma păng. Păng hôm dun lah mâu? Păng sŏng sa ro. Gâp kăl a gŭ vê nơh tơl hôm jê̆, gâp hăn khăl bu nĕ. Lah bu lah: Lah jêh sŏng ma nơh? Ê hŏ. Rmah hăm dŭl. Sŏng hăp tŭ đŭt dŭl. Rmah hăm dŭl. Lah bu lŭk jêh sŏng mâu tơ. Nê lah lôch, i nơm hŏ pa sŏng mâu. I lôch sŏng gâp nơh may. Hŏ bu jă ta đăng mâu. Mâu hŏ rŏng bu jă he lah tŭ tŭ tŭ. Gâp kăl a yŭt ndăm, khăl mi vin. Nau pa jă gâp. Sa hăm mă. Bơi hă, lôch hă, bơi hă, lôch. Tŭ i wa, ntơ wa. Pa pư đŭp jhưng, pa pư jhưng, pa ruet ntơ nơh. Gay gŭ i ba, pa tŭ sah, pa lĕ pleng. Gŭ tâm tê. May vin tui, nau gâp bơi ăn ru yŭt. Nây jêng nau mbơh lor. Păng tunh pra khŭm. Nây jêng jan ja nơh, khŭt pê khŭt ba, phe pa mâu. Lah bơi jan ja, lah bơi khŭt. Har đăm. Nar aơ lah Brah Ndu Kôranh Brah, Brah Ndu ăn nau gĭt tâm ăp nơm he êng êng. Ƀa ƀă blao kơh đơn, ƀa ƀă blao kơh pênô, ƀa ƀă blao bơrơm mprơ. Ƀă blao uănh nau Brah Ndu ngơi. Lĕ nau nây jêng Brah Ndu ăn ma phung he. Lah he geh jêh ndơ Brah Ndu ăn ma phung he, ta ntŭk he hăn? Ăn he hăn ma ngih Yêhôva, nâm bu Đavid hăn jêh. Ta nây yơh jêng ntŭk yơk mbah. Tâm trôm ngih Brah geh âk ntil kan. Mâu geh jêh ôh. Mâu tŏng bunuyh. Nây jêng. Bôk nau hên tay, nau tâm rnê lah ueh. Jêng tâm rnê lah ueh ma Yêhôva Brah Ndu he. Lĕ drăp ndơ păng ăn ma he, sa săk lăng jăn, lĕ drăp ndơ he geh, jêh lĕ nau gĭt nau blao he geh. Jêng Brah Ndu nơm. Lah jun nau Brah Ndu ŭch ma phung he pah kan Kôranh Brah Ndu. Aƀaơ đŏng he uănh du ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi lah: Njrăng hom, klach lah khân may chuêl Yêhôva Brah Ndu khân may, ma nau khân may mâu djôt prăp nau păng ntăm. Ma nau brah păng, jêh ri nau vay păng, ntăm ma khân may nar aơ. Ndrom samƀŭt Nau Vay Bar, nkô̆ 8 trong 11. Păng tĭng jêh, ngoai păng tĭng ma phung he, njrăng. Lơi chuêl nau păng ntăm. Păng ntăm jêh tâm ăp nơm phung he, nau gĭt păng ăn ma phung he. Ƀa nau gĭt lah nơh, gĭt kơh đơn, gĭt kơh pênô, gĭt mŭnh mprơ nơh, gĭt uănh nau Brah Ndu ngơi, ăn he nhhơr pah kan ma Kôranh Brah. Nau nây yơh jêng nau tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Rlau đŏng drăp ndơ păng ăn ma phung he, ăn he blao tâm rnê ma păng đŏng. Păng brăt suan he, mông nar he, drăp ndơ he geh. He uănh đŏng tâm ndrom samƀŭt, tâm pe, tâm ndrom samƀŭt Nau Mprơ Ơm, nkô̆ 33, trong 21. Tâm păng yơh nuih n'hâm he geh nau răm maak, yorlah he rnơm jêh tâm amoh kloh ueh păng. He gŭ rêh nar tâk hôm maak he đŏng. He bơh geh nau maak. Tơlah Brah Ndu ăn nau gĭt tâm he, nau blao tâm he, he maak. Êng êng nau Brah Ndu ăn gĭt tâm he. Bu ranh kăl e nơh Kôranh Brah ăn gĭt tanh sah. Maak ih đŏng lah blao gĭt sah. Rvă tâm bơh, rvă tâm jŭm. Blao tanh sah, maak đŏng. Blao sơ̆ kheo, maak ih đŏng. Blao tanh rang, maak ih đŏng. Aƀaơ ri Kôranh Brah ăn tâm phung he tâm ban. Blao kuh đơn, maak ih đŏng. Mâu he maak he nơm, maak lĕ. Maak kơ mlĕ. Blao kuh pê nô maak. Lah a kon blao kuh đơn, blao pê nô he mĭn bơh maak đŏng. Maak. Lah phung dŭl mpôl he blao. Uănh nau Brah Ndu ngơi, blao tâm pă nau Brah Ndu ngơi. He maak đŏng. Nau maak he kon tâm Brah. Ăn he djôt dơn lĕ nau Brah Ndu ăn tâm he. Ăn he blao tâm rnê ma păng. Lah he blao tâm rnê ma Kôranh Brah, Brah maak ma he. Rlau ma nê đŏng dŭl mpôl păng maak ma he đŏng. Nâm bu nar aơ, ri u ji rahmat, ngih Brah mŭng geh kô̆ đơ. Đă mân tham mŭt kơ, geh tah yot chai bơh di lah, kĕt tŏk. Bơh ngih blao đŏng pa năp đê kơ. Nê jêng lah ueh Brah Ndu, hê lah ueh Kôranh Brah. Nê jêng nau tâm rnê lah ueh Brah Ndu. Lĕ ntil ndơ Brah Ndu. Đavid lah đŏng, tâm ndrom sŭt Nau Mprơ Ơm, kô̆ 145, trong 21. Bâr mbung gâp mbra ngơi tâm rnê ma Yêhôva, jêh ri ăn lĕ rngôch nglay săk mât ton ma amoh kloh ueh păng, ƀaƀơ n'ho ro. Nau he tâm rnê ma Yêhôva, nau he mât ton ma Yêhôva, mâu di krŏng ƀăn lăk dơm. N'ho ro ƀaƀơ, du bông nau rêh he. Tât he mbra mâp saơ Kôranh Brah. Nê jêng nau Brah Ndu ngơi nkah he. Hê lah ueh Brah Ndu, hê lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Ăn he nkah gĭt, nâm bu Đavid, hŏ ƀư jêh ma phung he. Mâm he nkah gĭt. Đavid păng du luh tă bơh neh. Lor lơn mâm dê păng ƀư. Păng ŭm. Păng sŏk dak si mhĭng săk jăn păng. Geh mâu ueh. Wa tâm păng lŏ gơh mhĭng dak si nê. Phung gơh mhĭng dak si phung rnê săk ueh bơh. Jêng nchê. Nau thŏng prao ueh rê hel kan mhĭng păng pe mhĭng dak si el du nar pe păng ta. Mhĭng el. Gơh mhĭng nchê săk. Pe, pe đŏng. Mâm nau Đavid ƀư. Păng tah rgâl bok ao păng. Jêh păng tah rgâl bok ao tŏk păng hăn. Păng hăn ma ngih Brah Yêhôva jêh ri yơk mbah. Ta nây yơh ntŭk păng tâm rnê lah ueh ma Yêhôva. Tâm trôm ngih Brah nây geh âk ntil kan ma Kôranh Brah. Nar aơ lah ueh ma bơh ngih. Ri păng gĭt mplă đao lah ueh. Bê ri đŏng ta geh mân tham, geh mân lŭn, geh ăp bơh thăng, geh mân bơh rêh, geh rêh nsroi, tĭng jêh nơm ta. Nau gĭt a mâu geh, he nơm joi mâu geh. Lah he mâu nsrôih joi mâu dơi geh nau gĭt tâm he. Nau gĭt tâm Kôranh Brah, jêng mât nau rêh. Khuyên phung he nơm, dŭl mpôl he, keh nê, lah ueh gâp njuh dŭm aơ, ri jao tay ma Brah. Jêng nơm rŏng gâp. Bơ̆ ba ama luh ntê, bơ̆ ba ama geh pian chao. Jêng păng nti tu trường lơ lơ. Păng jêng kon tham. Mê puăn ăn nô hên. May nhŭp micro, nhŭp micro. Nhŭp micro. Ăn hên. Mong lah. Mong, mong, mong ơi. Alleluia. Tiếp họ lẽ nè, mong cái bacai nè. Hăn năm. Hăn may à. Ok. Chụp, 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 chụp. Ngai, mong ơi. Chụp, chụp. Alleluia. Sing, jêng kuah dia wa. Nôk thân mâu geh mât ya. Thì hên puăn nô prăm mâu ti. Jêng lớp tốt nghiệp tơ đa năn. Jêng nau he, thì không lí wa ngong mâu si mât. Prăm ni he. Nau nê, dâng Kampusa man hên, gay ăn hên blao nâp pachăp yŭ tâm nau kan nê. Nau kan Kôranh Brah jao hên, tơlah đang bước chân hên, hên bơh hŏk mâu geh gŭ ôh, lĕ ti ăn tâm hăn hên. Lĕ, i Kampusa man hên, prao nau hên. Jêng du huê lĕ nê, păng lĕ hăn lĕ gŭ, lĕ gŭ, păng lĕ tê gŭ. Thì hên hôm ai prăm nê hên bơh hŏk geh tơ gŭ. Lĕ, i lah hên tơ, i ăn tâm hăn, mâu khay rê. Hai tông chô. Hai tông chô năn. I kan bu sa măn hên, ăn mâu hên tê tât tơ yuôn nê tâm. I lah tơ nu, nê jêng hên lĕ hŏk ai Kôranh Brah. Chúc mừng cái nau ê nông thực cái ma chúc mừng ma cô nhận păng sôi tâm nau pah kan bằng rất là xin học một con tụi mà cái chúng là không chua trong các mùa mà là hơi chúng là nau bác cai chúng là ngày học lên là nau păng. Lĕ mon. Kơt ma rơh lĕ geh nau âk ngăn, kŏng lah lơn nau ueh Kôranh Brah, jêh ri nau ueh đŏng ma kônh yor geh nau nsrôyh nau nti. Tơlah nau nti, nau âk nau kƀah ri jêng bri jong trong ngai he lah. Đah mâu geh nau ma Kôranh Brah nê, gâp mĭn lah mâu dơi ƀư tâm ban ndơ. Kŏng răm jêng ma Kôranh Brah, i lĕ tâm nau hay. Gâp lŏ ueh kônh. Lah ueh mon. Lah ueh ma Brah Ndu, gâp geh maak ngăn đŏng, si nŭng thầy bơh klai, si ba kônh srôk, nai tơ tât geh lah ni tơ master, nai nŏng bơ lah thạc sĩ, si ba tâm nau ntai, lôch păng tĭng ma phung đi hát, păng lah tơ tơ ntăn ntai ba pulih bơh kơi đŏng, tơ jêng ba nau ntai. Păng geh nau dơi păng nê, jêng dơi ntai phung bơh kơi đŏng. Nê gâp săn tâm nau maak. Tâm hên nê geh tâm Bu Nong nê geh tâm prăm prêh. Prăm prêh. Jêng ri ngai, phung nê geh dơi nê. Lah dơi huấn luyện bu, lah dơi ntai ăp tê dơi jêng kan Kôranh Brah. Mâu geh lah dơi jêng sư, kơt a kre dah huênh bu păng mâu geh ôh, phải geh. Păng bơh ma tổng liên hội dơi chăm, ba lah chứng kiến nau nê ma dơi hăn nê, dơi geh mâu geh, nhưng ma Kôranh Brah păng ăn nau dơi kơt nê. Nê gâp săn nau ma ăn nau bu, mon tham ban đầu, jêng mon luân, jêng khân păng, lah khân păng dơi ŭch đăng ký, dơi cho phép khân păng dơi ntai pơh bơh kơi, dơi đào tạo ntai pơh bơh kơi, dơi jêng kôranh nơm ntai. Ri, păng ma hội, sư, păng kit nau ueh Kôranh Brah, jêng nau păng dơi geh nê, bu dơi tŭ ti ba toàn thế giới, bu gĭt jêh săk khân păng nê, dơi geh păng, dơi huấn luyện bu. Nê gâp săn nau ueh Kôranh Brah, jêng tâm Brah Ndu ăn nau ueh ma thầy klai ma đŏng păng dơi Brah Ndu săk păng kra, jêng păng ră jêng năp. Lah păng dơi jêng kôranh nơm ntai, lah păng dơi tiến sĩ, giáo sĩ, jêng he maak ma păng. Nau nê păng dơi gâp păng, jêng ôi ma, jêng ta păng, lah geh jêng nau dơi kơt nê, jêng lah păng Kăp a, kăp a. Lah ueh Kôranh Brah năng lah ueh, thăng nghi, păng dơi lŏ nau dơi ngơi. Gâp nê păng tah kăl e nê, tĭng chung du lớp, tah Việt Nam kăl e nê. Păng nô kơtăm du trường, jêng đah kuan nih jêng hên du trường kăl e nê. Jêng du lớp păng hên gâp chung, học chung du lớp. Đah yơh tăk bri mi tâm mâp ndrel. Đah jêng gâp lăn ma, păng năng lah ueh Kôranh Brah, păng dơi jrôi, gâp mâu geh ndơ ăn ma may. Sĭt mâu may. Ai jêng gâp lai jêng gâp brah he, mâu geh ndơ, jêng gâp brah he. Jêng gâp may tăng, jêng gâp mâu geh ndơ ma may tăng. Kơnơ̆ng sŭt ndơ. Lăp ăn. Này, xong hết rồi đấy. Jêng bạn bè thân thiết nhất, gâp đang gâp tê gâp trôi. Păng khơi hên hŏm, gâp bao. Păng tâm mât yơh thế. Lah ueh Kôranh Brah hơi, ay maak kơ ngăn, ay gŭ răng răng na tu. Lah ay nê, lor lơn, ay kol na tu sa, tâm hak sa hên, bu ăp kon hên, kon sa. Ngăn đŏng đŏng bai hên tah. Nê kon tah, sa pa, prao ơ, bu ơ, pa lai sâu, lai ha kon ueh, ueh ha lah. Yong mâp kon ay tơ bu tah sing a lơ kuin mâp pa. Hơi jêng lah hôm dô hôm prao ơ, kon ay bu ơ. Neo, nau tâm păng deh du nau hên hăn. Bơh kơi lah ueh đŏng, lah ueh đŏng nâm bu ma Kôranh Brah, lah ueh đŏng ma Kôranh Brah Ndu, si ma ha ăt lah du nê, nau he geh tâm Kôranh Brah, nau he geh săk tâm Kôranh Brah. Nau he nau mra geh săk si, lĕ bơh he lah. Si ma ha a yơh si năn măt ngăn, nâm bu du khay hŏ khân nĕ, păng srôi, ndrel nau khân nĕ, tŭ srôi, anh tŭ gĭt nau ngot, ma lah anh nau ngot, a yơh păng gĭt nau ta mĭn, tâm gĭt nau plơ̆, mâu gĭt nau ta mĭn, tĭng nau ŏk tŭ ai đăng nĕ, mâu gĭt ba lĕ, mâu gĭt păng Kôranh Brah, mâu gĭt nau mui nau mra, mâu gĭt păng nau khân nĕ, ta mâu gĭt nau gĭt nau prêk. Yua tâm păng ma si jik geh nau srôih tâm păng. Yua tâm Brah Ndu nơm nti tâm păng. Bơh kơi, anh jing lah anh păng lah ueh ma oh nô kôi wa, ni Brah Ndu măt rơdleh oh he, yua tâm bơh păng chuă nti, tâm păng hăn lơi lôch, na jik bơh păng nơm, jing tĭng gôi păng, măt rơmai rơdleh păng tât lôch. Lah ueh ma Brah Ndu phôn nau kơ măt ri đŏng. Yua păng ta bơh mâu, ta păng sŏng bơh đŏng ta păng, tel mi păng mê. Păng sŏng bơh jam rơyong tơ nau ri ta păng srôih. Jing bơh păng ăn tơ, mâu i anh nau tơ, ta kơ ma rŭ, ma sŭ. Ta kơ bri mê ma ti, ta gĭt đă nau mra, ta mâu Kôranh Brah ngă tơ. Hơi tơ nau ri anh bơh gĭt nau plơ̆ mê đŏng, plơ̆ trong đă, oh nô kôi wa. Tơ kơm sala, lah ueh ma Brah Ndu đêm, lah ueh ma ngăt sa hên, geh nau pêh kuŏng, yua geh Kôranh Brah ăn nau sŏng păng nau dơ̆ng ta, ăn păng pla trong leo, bŭng chroh, tât păng geh Brah Ndu, lah ueh ma ndrel ma oh bi ri, si oh ma tă ngôi, chăn ma ri gĭt mâp ăn păng.